Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Үшөө дахин үдэрэй мэндэ, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөө түрэл һайхан Түгнынгөө эхин Хүсөөтэ нютагтай холбоо барижа байнаб. Мухар-Шэбэрэй Хүсөөтын номой сангай даагша, багшын ажалай ветеран Сэсэгма Жамсаевна Чимитова, ветерануудай эблэлые толгойлогшо Нина Гамбажаповна Эрдынеева хоёр утаһаар, хоёртой утаһаар залгаад байнабди. Сайн байна. Сайн байна. Сайнууд байна. Сайн байна уу? Нина Гамбажаповна, Сэсэгма Жамсаевна, та хоёртоо ехэ баяраа мэдүүлхэ байнаб, үргэлжэ Буряад ФМ радиогоор һонин мэдээнүүдээ дуулгажал байдаг гээшэт. Энэ октябрь һарамнай манай Буряад Улас дотор буряад хэлэнэй габшагай һара гээд заншалта ёһоороо үнгэрдэг гээшэ. Энэ һарада олон тоото урилдаанууд, хэмжээ ябуулганууд үнгэржэл байдаг. Илангаяа манай Хүсөөтэ нютаг баһал уран тиирөө энэ һайндэрые тэмдэглэдэг заншалтай. Тиимэ бэзэ, Нина Гамбажаповна? Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Аха. Тиигээд мүнөө Хүсөөтэдэмнай энэ эдеэн тухай гол түлэб хөөрэлдэхэбди гэжэ ойлгоноб. Тиигээд мүнөө Хүсөөтэдэмнай хайшаа байна гээшэб, саһан орон гү, хүйт? Ой, газаамнай дулаахан байна уу? Иимэ дулаахан, хэзээ һаяна байгаашьегүй дулаан байна. Тэ саһан оронхой, тиибэшье таһа дулаан байна. Тиихэ. Тахайзан үбэлэйнгөө, үбэлдөө, үбэлжөөндөө бэлдэнхэй, үбһэ хулһа иимэ. Бэлдэнхэй, үбһөө абарууланхай, малнай үшөө бэлшэжэ ябана. Тиигээд гээд хүйтэрхэ байгаа юм бэшэ даа. Заа, заа, хүнүүд үүсэеэ гаргана, зариманиинь дулаан гээд яанагүй. Гарганагүй. Үүсэеэ шуу, яарнагүй. Хүйтэнь хүлеэжэ байна. Тиимэл даа. Аха, Нина Гамбажаповна. Аха, сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Үргэн Түгнын эхиндэ ажаһуудаг Хүсөөтэ нютагай хүн зонһоо таанадта халуун амар мэндые хүргэнэбди. Мүнхэ золой туяа доро жаргахыетнай хүсэнэбди. Мэндэ амар, манай нүхэд, мэндэ амар, манай бурхад. Амар мэндэ, түрэл Түгнэм, аха дүүнэр, арад түмэн. Нютагаймнай эгээл үнэтэй сэнтэй баялиг, манай арад зон, гурбан бүлэг тэмдэглэхэмнай. Ара талын ажалай ветеранууд: Раднаева Дашима Санжиевна, Гармаева Дагзама Гармаевна, Цырендоржиева Цыпилма Цырендоржиевна, Арьянова Цыбигма Санжиевна, Дамдинова Цыренма Эрдынеевна, Батуева Цыпилма Батуевна, Дашиева Прасковья Жаповна. Долоон хүнүүд. Эжынэрнай ехэ үндэр наһатай болонхойнууд, амар мэндэ һуугыт даа, саашаа үшөө олон жэлдэ гэжэ үреэхэ байнабди. Алтан медальнуудаар шагнадаһан ехэ геройнуудаа дурдахамнай. Бадмаева Гарма Бадмаевна, Дашдондокова Дарима Дашдондоковна, Нимаева Дашалама Нимаевна, Санжиева Норжима Намсараевна, Цыденова Екатерина Цыдендоржиевна, Эрдынеева Нина Санжиевна. Олон үхибүүдэйнгээ хэһэн буянгаар яһан түрэлдөө түрөө гэжэ бурхандаа зальбарья. Ум маани бадмай хум. Хатуу хүндэ сагта, дайнай үедэ, 1932 онһоо 1945 оной сентябриин 2 болотор алтан дэлхэйдэ мүндэлһэн үхибүүд дайнай үхибүүд гэжэ тоологдоно. Эдэ үхибүүдэйнгээ нэрэ нэрлэхэмнай. Хүсөөтэ нютагнай. Очирова Долмажаб Очировна, Бимбаев Мижит Эрдынеевич, Батомункуева Нина Александровна, Цыренова Балдама Намдаковна, Бадмаева Ешэн-Хорло Бадмаевна, Намбарова Мария Намбаровна, Цыдыпова Бальжима Цырен-Гармаевна, Рыгзынова Анна Батуевна, Цыренжапова Октябрина Дашиевна, Быкова Елена Иннокентьевна, Дашицыренова Нина Намбаровна, Бадмацыренов Владимир Булсуевич, Ринчинова Мыдыгма Ринчиновна, Дарханова Татьяна Доржиевна, Гомбоев Бата Санданович, Шагдарова Екатерина Будаевна, Эрдынеева Цыренма Гармаевна, Долодоев Александр Барзасадаевич, Цыдыпова Цырен-Ханда Цыдыповна, Шагдарова Мария Дамбаевна, Ринчинова Валентина Ринчиновна, Нимаева Валентина Дашиевна, Дондокова Нимасу Гамбажаповна, Дашицыренова Норжима Намбаровна, Бимбаева Сыржима Шагдаровна, Гомбоев Сергей Санданович, Бадмаев Базар Балаганович, Цыденова Цырен-Ханда Гармаевна, Эрдынеева Гундыгма Гармаевна, Балданова Сэсэр Балдановна. Шэнэдэр нютагай зон. Бадмаев Сергей Бадмаевич, Цыдыпов Намжил Цыдыпович, Бадмаева Мария Бадмаевна, Будаева Мария Цыренжаповна, Бочектуев Михаил Жанчипович, Найданова Надежда Батуевна, Дашинимаева Мария Самбуевна, Батуева Чимитсу Найдановна, Бадмаев Анатолий Дондукович, Базарова Сэсэгма Эрдынеевна, Цыдендоржиев Даша Самбуевич, Садбоева Самжаб Садбоевна, Бадмаев Владимир Бадмаевич, Доржиев Даша Цыренович. Нютагтаа пропискатай зониие администрациимнай «Дети войны» гэһэн медальнуудаар шагнаһан байна. Агуу ехэ дайнай Илалтын 75 жэлэй ойн баяр үргэлжэлһөөр. Гайхамшаг зоригтойгоор арад зомнай бодожо, дайгаа, дайсанаа даража, Илалта асарһыень хэзээдэшье мартаха ёһогүй. Арад зомнай ажал ябадал, аша гушанаар мэндэ байг лэ. Республикадамнай ТОС-ууд бии боложо эхилһээр 10 жэл болобо. Хүсөөтэмнай дүрбэн ТОС боложо хубаараа һэн: «Туяа», «Байса», «Аршаан», «Баяр». ТОС бүхэн өөһэдынгөө газартай, найруулгатай, девиз, ноётой гэхэ мэтэ. Манай ТОС «Туяа» гэжэ нэрэтэй. Найруулгамнай «Трудности осилим сами». Энэ 10 жэл соо Сэсэгма Жамсаевна бидэ хоёр хүтэлбэрилжэ ябанабди. Ехэ урагшатайгаар хандадаг хүнүүднай манай ТОС-ой: Базар Балганович, Долгорма Дондоковна, Клим Сократович, Гомбо Дабаевич, Бажин Сэрма Нимажаповна, Александр Бадараевич, Чимитсу Цырендоржиевна, Октябрина Будажаповна, Дэнчигма Будажаповна, Светлана Бимбаевна, Санжимитып Доржиевич, Аюр Базырович болоно. Республикадамнай «Эрхим ТОС» гэһэн конкурс үнгэргэгдэдэг. Бидэ энэ конкурсдо жэл бүри хабаадажа, түрүү һууринуудые эзэлжэ, 920 мянга мүнгэ олообди. Энэ мүнгөөрөө хэһэн ажалнай: үхибүүдэй наадаха талмай бариабди. Талмай соохи наададаг хэрэгсэлнүүдые манда Вячеслав Намсараевич Байминов, генеральный директор ООО «Бест Плюс», бэлэг үгөө һэн. Мүнгөөрөө болоходо зуугаад мянганай. Нэгэ хэды үгэ Вячеслав Намсараевич тухай хэлэхэ һананам. Вячеслав Намсараевич бидэ манай нютагай хүн гэжэ һананабди. Сагаан нуурта шулуун нүүрһэнэй уурхайн тайлдахада, олон залуу мэргэжэлтэд дээдэ һургуулияа дүүргэжэ, тэдэнэй дунда Вячеслав Намсараевич ерээдүйн шахтёрой посёлок барихаяа ерэһэн байна. Вячеслав Намсараевич прорабаар хүдэлжэ, арба гаран гэрнүүдые, табан дабхар гэрнүүдые, үшөө, үшөө ондоо барилга хэһэн байна. Ехэ шадабарияа, дүй дүршэлөө харуулаа. Үүргэеэ дүүргээ гэхэдэ болохо байна. Олон зоной тоонто нютаг, Олон Шэбэрнай саашадаа Сагаан нуурайнгаа нэрэ абажа, Сагаан нуур гэжэ нэрэтэй болоо. Агуу ехэ дайнайнгаа Илалтын 75 жэлэй ойн баярта бэлдэжэ байхадаа Аюна Васильевна, манай администрациин глава, бидэ хоёр Вячеслав Намсараевичда баһа ошожо хандаһан байнабди. Туһаламжын түлөө. Энэ ехэ баяртамнай дашарамдуулан, манда 30 мянган түхэриг бэлэг үгөө һэн. Вячеслав Намсараевич, таанадта ехэ һайниие дахин дахин хүргэнэбди. Ажалдатнай амжалта, бэедэтнай элүүр энхые хүсэнэбди. Ринчиндоржиев Ешин Санжиевичын, дайнай ба ажалай ветеранай, нэрэмжэтэ үйлсэдэ шэнэ худаг барижа, уһанай амһарта шэнэлээ һэмди. Мүнхэ зултай субаргаяа жэл бүри шэрдэжэ, сэбэрлэжэ байдагбди. Улаан хадынгаа обоодо ламанарай һуудаг, һуугаад номоо уншаха сарай, профлистээр далгануудаа табиха гурбан ута шэрээ бариабди. Сэсэгма Жамсаевнада үгэ дамжуулна. Амар сайн, радио шагнагшад! Манай ТОС «Туяа» энэ жэл 10 жэлэйнгээ ойе угтаабди. ТОС «Туяамнай» 2015 ондо хоёрдохи һуури эзэлжэ, 100 мянган түхэриг абаһан байнабди. 32 мянгаараа дайнһаа амиды мэндэ бусаһан 65 сэрэгшэдтээ мемориальна доска табяабди. Мүнхынгөө хүшөө заһаабди. ТОС-ойнгоо хэрэг бүтээжэ байха ноутбук абаабди. Манай ТОС «Туяада» олон үхибүүд бии. Жэл бүри «Хододоо байг лэ наран» гэһэн үхибүүдэй һайндэр олон жэлдэ үнгэргэнэбди. Үхибүүднай дуу дууладаг, шүлэг уншадаг, хүгжэм наададаг, гүйлдэжэ, велосипедээр гүйлдэжэ урилдадаг, номо годлёор харбажа һургадагбди. Һайндэрэйнгээ баяр түрүү һуури абагшадтаа шагналнуудыень бариулаад, бэшэ үхибүүдтэ бултандань, бэшэ үхибүүд бултандаа бэлэгтэй, һайхан сайгаа уужа, амтатай эдеэгээ эдижэ тарадаг. Ходо гэртэхи эжынэр энэ һайндэрыемнай үнгэргэлсэдэг: Тамара Буджаповна, Долгорма Дондоковна, Чимитсу Цырендоржиевна, Дынчигма Буджаповна, Ирина Мүнхэжаргаловна, Марина Константиновна гэгшэд. Сагаалганай урда жэл бүри манай дүрбэн ТОС-ууд хоорондоо санаар, волейболоор, шагай наадажа, канат татажа мүрысэдэг байнабди. Хүсөөтэ нютагта 1927 ондо соёлой байшан Олон Шэбэр нютагһаа асарһан гэр соо нээгдээ һэн. 2009 ондо задалжа, шэнэ байшан арадай хүсөөр барижа эхилээ һэмди. Манай ТОС «Туяа» 200 мянга гаран мүнгэ һомолһон байнабди. 2018 оной февраль һарада соёлоймнай шэнэ гоё байшан нээгдээ һэн. 2010 онһоо эхилжэ наһатай зоной спартакиада мүрысөөн манай Мухар-Шэбэрэй аймагта үнгэргэгдэдэг. 10 ондо Сагаан нуурай командатай суг хамта мүрысэжэ, хоёрдохи һуури абаа һэмди. 2011 ондо оройдоол долоон хүн ошожо, 14 хүнэй орондо нэгэдэхи һуури эзэлжэ, кубок абажа, ехэ баярлаабди. Энэ мүрысөөндэмнай хабаадалсаһан Базар Балганович Бадмаев, Бимба Цырендоржиевич, Чойжик Дашиевич Рапов, Трофим Николаевич Халмактанов, Самажаб Жамсаевна Раднаева, Чимитсу Цырендоржиевна Дамдинова, Гомбо Дабаевич Чимитов, Зэбзэм Эрдниевна Норбоева, Екатерина Бадмаевна Юржанаева, Нина Гомбожаповна, би гээд эдэ зон олон жэлдэ ябанабди. Ярууны аймаг хоёрдохи спартакиадада манай нютагай табан хүн хабаадаа һэн. ТОС-ойнгоо зоноор «Талын нүүдэлшэд» Загарайн аймагай Зандан-Жуу, Ярууны аймагай, Анаагай дасан, Хориин аймагуудаар аяншалһан байнабди. «Нүүдэлшэдэй аялга» гэһэн мүрысөөндэ ТОС-ойнгоо зониие абаашаабди. Зарим зомнай түрүүшынхиеэ театрта ороһон байна. 2014 ондо нэгэдэхи һуури абажа, 250 мянган түхэригтэ хүртөөбди. 150 мянган түхэригөө баригдажа байһан соёлойнгоо байшанда үгөөбди. 10 мянган түхэриг дайшалхы ба ажалай музейдэ үгэжэ, 189 дайнда ошоһон сэрэгшэдэй дайшалхы ябадалыень наһатай зонһоо суглуулаабди. Энэ хэрэгтэмнай Дашима Дондоковна Дашибылова, Самья Цыбикдоржиевич Цыбикдоржиев ехэ туһалһан байна. Дайнһаа 88 сэрэгшэд бусаагүй. Мүнөө музейдэмнай 36 сэрэгшэдэй гэрэл зураг бии. Энэ мүнхын музейдэ олон зон ерэжэ, һонирхожо байдаг. Музейгээ хараагүй зон ерэжэ харыт гэжэ уринабди. Музейдэмнай Баяр Дашидоржиевич Зондуев, Мухар-Шэбэрэй аймагай депутат, ехэ туһалһан байна. Буряад арадайнгаа ёһо заншал, хэжэ байһан ажалтайнь танилсуулха гэжэ һургуулиингаа үхибүүдээр ехэ ажал ябуулнабди. Дарим Дашима Дондоковнагай бууса дээрэ үхибүүдые суглуулжа, оёһон буряад хубсаһануудтай, арһаар, нооһоор, торгоор хэһэн зүйлнүүдтэй, зүйлнүүдыень харуулнабди. Үхибүүдтэ нооһо сахихые, арһа элдэхые, һэеы дарахые, хүнжэл оёхые, нооһо эрэхые жэл бүри заажа үгэнэбди. Мүнөө жэл манай Мухар-Шэбэрэй аймаг «Памяти жить, славе не меркнуть» гэһэн ном бүтээжэ байна. Дайнда хабаадаһан, дайнһаа бусаагүй баатарнуудайнгаа намтарыень гэрэл зурагтайнь оруулаабди. Нютагаймнай олон зон туһа хүргэһэн байна. Нютагаймнай ветерануудай соведэй гэшүүд Базар Балганович Бадмаев, Валерий Доржиевич Бимбаев, Андрей Сергеевич Гомбоев, Нина Гомбожаповна Эрдниевна, Цыртма Дашибыловна, тэдэнэй тоодо би баһа, энэ ветеранай соведүүдэй гэшүүд гээшэбди. Тиигээд Хүсөөтынгөө администрацитай, Баяр Зандраевич Ринчиновтай, Баяр Содномдоржиевич Базаровтай, мүнөө байһан гулваа Оюна Васильевна Балсанова гулваанартай ехэ холбоотой ажалаа ябуулнабди. 70 наһанһаа дээшэ зоноо амаршалжа, аймагай ба сомонойнгоо баярай бэшэг бэлэгтэйгээр барюулдаг гээшэбди. Валерий Доржиевич, Андрей Сергеевич хоёрнай интернационалист сэрэгшэд гээшэ. Бидэ тиигээд энэ октябрь һарамнай буряад хэлэнэй габшагай һара жэл бүри үнгэрдэг гээшэ. Тиигээд бидэ жэл бүри буряад диктант бэшэдэг. Олон зон хабаададаг, 10 гаран, 12 хүн болотороо энэ диктантадамнай хабаададаг байгаа. Мүнөө жэл тиигээд энэ коронавирусай болжо байхадань бидэ хүн зониие суглуулжа шадаха аргагүй хадаа, мүнөө жэл найман зомнай буряадаар ехэ гоё уран найруулга бэшэһэн байна. Тэрэнэймнай нэрэнь гэхэдэ, «Буряад хэлэн дээрээ оройгүй, доро оёоргүй» гээд, ехэ һонин ажалнууд бүтээ гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд би Нина Гомбожаповнада үгэ үгэхэмни. На, диктант бэшэһэн хүнүүдые нэрлэхэ гэжэ Жамсаевнада хэлээд, би нэрлэхэмни. Цыцыгма Жамсаевна, Галина Цырен-Дандаковна, Бутитма, Цыпилма Намсараевна, Туяна Дамби-Нимаевна, Самажаб Батуевна, би, Нина Гомбожаповна. Үшөө хэн бэлэй? Таба, долоо, найман хүн бэшэ. Галина Цырен-Дандаковна. Галина Цырен-Дандаковнага хэлэбэбди. Аха. Ой, найман хүн бэшээбди. Цыцыгма Жамсаевна, һанажа үгыт, дахин нэмэхэбди. Бидэ мүнөө саашань хэлэхэдэ, ноябриин 29-дэ Эхын һайндэр тэмдэглэгдэхэ байна гүб даа. Тиигээд Цыцыгма Жамсаевна бидэ хоёр та эхэнэрнүүдые амаршалнабди. Тиигээд энэ эжынэртэ Доржо-Ханда Цынгуевагай бэшэһэн шүлэг зорюулжа болохо гү? Болохо, болохо. Аха, «Эжымни, намайе хүлисыт» гэжэ нэрэтэй. Буянхан хэшэгэй үршөөһэн, бууралхан толгойтой эжымни, түбихэн дэлхэйдэ гансахан, түбшэхэн зантай эжымни. Ахир багахан наһанһаам альган дээрээ бөөмэйлжэ, абарал хайраяа үршөөгшэ, ашата һайхан эжымни. Сэдьхэлэйнгээ халуун дурые сээжынгээ оёорһоо долгилуулан, алишье сагта дэмжэгшэ, арюун сэдьхэлтэй эжымни. Хүн болгоһон ашыетнай харюулһайб та, эжымни. Хүшэрхэ сагайтнай үнгэрхэдэ хажуудатнай байһайб та, эжымни. Эсэһэн сусаһан нюргыетнай эльбэн байһайб та, эжымни. Эжымни, намайе хүлисыт даа, эжымни. Эжынэрнүүдтэ зорюулнабди. Зай, дүүрээ. Дүүрэһэн гээшэ гү? Цыцыгма Жамсаевна. Сарюна Булатовна, тиигээд манай хэлэхыемнай дүүрэбэл даа. Тиигээд энэ саг үшөө байна. Аха. Мүнөө дээрээ Хүсөөтынгөө байдал хөөрэжэ үгыт даа. Ветерануудые таанад хөөрэжэ үгөө гээшэт, энэ тахал үбшэн ехэ таража байна гээшэ гү, Хүсөөтэ хүрөө гээшэ гү, иимэ? Хүсөөтымнай үбшэн бараг лэ даа. Тиимэ, коронавирус балай тиижэ, яа, ехэ үбдэһэн хүн, Цыцыгма Жамсаевна, дуулдаагүй байна бшуу. Яһала хүн бэе бэеэ нарилна, хүн зон хуу маскатай ябана. Хүсөөтымнай һая рейд ябаад ошоо гэнэ һэн, хүн зониие штрафовалха һанаатайшье байгаа юм гү даа, тиигэһэн хүншье балай хуу маскатай ябаха ш даа, магазин соогуур, эндэ тэндэ. Яһала лэ нарилна лэ даа, эндэ тэндэ хүн зон нарин. Тиимэ олон, олоор сугларжа юумэ хэнэшьегүй, түрүүндээ түрэ нарамнай олоороо сугларжа хэдэг байгаа гүбди даа. Мүнөө даа хааяахан, энэ сангарилмнай нэгэ гурба-дүрбэн шүүгээр гүтэжэ байна. Ехэ нарилжал, хүн хэлэгдэжэл, ехэ ажал ябагданал даа. Тиигээд энэ үбшэмнай һалаха байгаа бшуу даа гэжэ найдадаг лэ даа, ямар дуулахада радио, телевизорээр ехэл үбшэнтэн олон боложо байна гэлдэх юм, хэзээ дүүрэхэ юм, ехэ һанаа зойртой байнал даа. Иигээд сангарил тухай хэлэбэ гээшэт, энэ манай Хүсөөтэдэ баһа заншалта болонхой, 108 зула. Тиимэ даа, 108 зула. Бадараагаад уншадаг сангарил үргэлжэ боложо байдаг. Тиимэ, тиимэ, мүнхэ зула. Мүнөө энэ тахал үбшэнһөө боложо. А мүнхэ зула үдэр бүхэндэ бидэ хэдэн жэл соо бадаргажа байнабди. Мүнхэ зулаяа субаргада. Вот энэ 108 зуламнай баһал айлаараа ходо, айл бүхэн өөдөө өөрынгөө дураар абажа, 108 зула бадараадаг, номоо уншадаг байгаа. Но мүнөө һаяын һүүлшын сагта, вот, коронавирусай бии болоходо, тиимэ олоороо суглархаа болёод байна. Вот энэ нүгшэн хүнүүдэйнгээ дүшэн хүн жэлэй, сангарилые жэлэй, үсөөхэнөөр гурба-дүрбэн хүн уншажа, баһа ёһотой гээшэ дуншаха. Тиимэ хадань үсөөнөөр баһа бүтэнэл даа. Совсем уншангүй байжа болохогүй. Тиигээд үшөө юун гэжэ хэлэхэ юм даа. Хүгөө һанагты. Энэ гамжалсан байна. Энэ гамжалсан байна. Тояна, бидэн Тоорын гана дутуу. Шууд. Аха, дуулыт. Аха, энэ, яагаад шимгэштэй энэ список нэгэ дуулмар, не, Паландажи манай диктант бэшээ, долоон хүн бэшээд, долоош хүн, наймаш хүн, манай дураа удханай шуу манда. Нэрыень юундэ мартаа хүн бигээ. Зэ, хүлисэнэ. Долоон хүн диктант бэшээд, игээл бэрхэнүүд элирээ гү? Игээл бэрхэ хүнүүдынь элирээ. Эдэн соомнай Сэсэгма Жамсаевна, Тояна Бимбаевна, Дамби Нимаевна хоёрые бэрхэ гэжэ тоолдоо. Тиигээд бэшэниинь баһал шадал шадалаараа бэшээл даа. Тэ буряад хэлэеэ мартахагүй гэжэ ехэл оролдоо. Бидэн өөдөө сочинени бэшээ, сочинени өөдынгөө дураар бэшээбди. Галина Мандина бэшээ юм гү? Григорьевна шалгаа гү? Аа, Баярма Григорьевна шалгаа гү? Аа, ну, диктант, сочинениинь даа хуу солуулжа Жамсаевна дэлгээгээ, Жамсаевна, Сэсэгма Жамсаевна, Баярма Григорьевна, тэ буряад хэлэнэй багшад үгы юм байгаа. Тиигээд хоюулаа хараа баряад тобшолоо. Тиигээд, в общем, бултандаа һайнаар бэшээд гээл даа, баһа тэрэ муу, энэ муу гэжэ хэлээгүй. Ехэ, юу... Тиигээд ямар сэдэбээр, ямар темээр? Үгы, Сэсэгма Жамсаевна хэлэнэ, буряад хэлэн огторгойгүй. Дээрээ оройгүй, доро оёоргүй. Иимэ темэ. Тиигээд лэ бидэн, би, например, буряад хэлэеэ мартахагүй, хайшан гэжэ мүнөө бидэ, манай хэлэн ородшье бэшэ, буряадшье бэшэ, сэбэрээр ородшье, буряадааршье дуугаршадхаа болошоод. Энэ жаахан үхибүүдэмнай, первый классай үхибүүдэмнай, саадаймнай үхибүүд, бултандаа һургуулиин үхибүүд ородоор хөөрэлдэнэ ха юм даа. Тэрэнээ хайшан гэжэ буряад болгохо юм бибди гэжэ ехэ һанадаг гээбди. Тиигээд өөдөөшье хөөрэлдэхэдөө тэдэнэрынь ородоор хөөрэлдэжэ байха юм даа, ойлгохогүй юм даа. Тиигээл буряадаараа хөөрэлдэел гэжэ ехэ ойронол даа. Буряад хэлэеэ мартахагүй. Сэсэгма Жамсаевна, саашань хөөрэлдэгты. А гэртээ, вот танай үхибүүд, үхибүүдээрээ буряадаар дуугарна гү? Аха. Наһатай зомнай Хүсөөтэ нютагта хоорондоо, конечно, буряад хэлээрээ хуу хөөрэлдэнэ. Тиигээд энэ һургуулиин үхибүүдые хэлэхэдэ, энэ эхин классаймнай үхибүүд хоорондоо хөөрэлдэхэдэ ородоор хөөрэлдэдэг болонхой. Нүгөө сэсэрлигэймнай үхибүүд хуу ородоор хөөрэлдэнэ. Тиигээд лэ табадахиһаа дээшэ 11-дэхи классаймнай шабинар хуу яһала һайн буряад хэлэтэй гэхэ байнаб. Тиигээд райондо болодог, тэрэ республикын болодог, нүгөө, «Эхэ хэлэн — манай баялиг». Тэрэ конкурсда Хүсөөтымнай үхибүүд яһала һайн дүнгүүдые харуулдаг. Галтай һууринда болоһон энэ конкурсда манай Хүсөөтын һургуули түрүүшын һуурида гараһан. Тиигээд лэ яһала буряад хэлэеэ хүгжөөе, айл бүхэн «Буряад үнэн» газетэеэ, сонино абая гэжэ хөөрэлдэдэгбди, хөөрэлдэнэбди даа. Тиигээд лэ үхи хүбүүдээ хуу дууһан буряад хэлэтэй болгохо, буряад хубсаһыень харуулха, үмдүүлхэ, буряад энэ ном уншагты гэжэ буряадаараа ехэ, номойнгоо санда ехэ баян олон номуудтайбди. Тиигээд лэ тэдэнэй хуу дууһандаа уншаха, үхи хүбүүдэй хуу дууһыень буряад ёһоор лэ һургая гэжэл, энэ наһатай зон хуу тиигэжэл хөөрэлдэжэ, тиигэжэ байнал даа. Тиигээд лэ энэ хэрэгнай яһала. Энэ һургуулиин эхин классай үхибүүд. Үхибүүд, сэсэрлигэй үхибүүд юундэ ород хэлэтэй болжо байна? Энэ минии, ямар шалтгаан? Минии һанахада лэ энэ бага наһанһаа эдэмнай лэ телевизор юумэ хараад лэ, компьютер юумэмнай юун болодог юм гү, хари хуу буряад зон байгаад лэ ородоор лэ хөөрэлдэжэ байдаг үхибүүд болонхойл даа. Тиигээд энэ түрүүн, би өөрөө багша хүн хадаа хэлэхэ байнаб, түрүүн энэ буряад хэлэнэй часууд ехэ олон байдаг байгаа. Үхи хүбүүднай буряад хэлэеэ һайн үзэдэг, баридаг байгаа. Тиигээд городой һургуулиин үхибүүдые баһа буряад хэлэндэ һургахадань, үхибүүд яһала һурадаг байгаа. Би өөрынгөө нүгөө аша зээнэрээ хараад үзэхэдэмни, яһала энэ хоёр ехэ манай өөрымни аша, зээ хүбүүн Дима буряад хэлэтэй, юумэ яһала ойлгодог. Тиигээд аша басаган Сарана буряад хэлэ яһала ойлгодог. Ну, гэр соогоо буряад юумэ хэлэхэдэ яһала ойлгохо, дуугаралсаха өөрөө ехэ дуратай. Тиигээд тэрэ үшөө нэгэ аша басагамнай яһала хэлэгүй байһанаа, тиигээд саадтань ехэ бэрхээр һургаа, олон үгэнүүдые би ехэ гайхадагби. Заримдаа суба гэжэ байгаад үгэнүүдые һургаад, сабуу гэжэ байгаад, тэрэ багшань һургаһан бэрхэл багшада заалгаа. Тиигээд лэ энэ буряад хэлэеэл үхи хүбүүдтээл заажал, һургажал байха ёһотойб гэжэл һанаха байнаб даа. Буряад хэлэгүй болохо. Тиигээд энэ сочинени бэшэхэ дээрээ уран найруулга соогоо би бэшэһэн байнаб. Анханда бидэн Хүсөөтынгөө дунда һургуулида хуушан монгол хэлэ заадаг, заалгаһан байнабди. Тиигээд үхибүүднай ехэ дуратайгаар тэрээндэ ябадаг һэн. Тиигээд лэ мүнөө хуушан монголоор ехэ олон номууднай, буряадаймнай нүгөө һонин, хэрэгтэй, үнэтэй, сэнтэй номууднай хуу байна. Хуун шадаха зон үсөөн байна. Тиигээд лэ энээхэн асуудалдал ехэл юугээ табихал, һанаагаа табиха ёһотойбди гэжэ би һанаха байнаб. Үхибүүдээ хуушан монгол хэлэндэл һургажа байгааһаа. Мүнөө тиигээд хоёрдохи иностранный язык гээд, нүгөө хитад хэлэ үзүүлнэ, үшөө ондоо хэлэ һургуули бүхэн үзүүлдэг болоо. Тиигээд тэрэ хуушан монголдонь һургааһаа яадаг юм бэ гэжэ би өөрөө баһа һанажа байдагби. Тиигээд лэ иимэл даа манай хэжэ байһан ажал. Сэсэгма Жамсаевна. Аха. Одоо һайн даа, таанадта ехэ, аха, ехэ шэнэ баяраа мэдүүлнэб. Тиигээд һонин, аха, һонин мэдээгээ ходо дуулгажа, хөөрэжэ байдаг гээшэт. Тиигээд энэ мүнөө габшагай, буряад хэлэнэй габшагай һарада зорюулжа баһа диктант. Аха, уран найруулга мүнөө жэл бэшээбди, изложение. Ой, сочинение. Найруулга. Уран найруулга бэшээбди. Уран найруулга хүүлжэ, бэшүүлжэ, ехэл ажал ябуулна гээшэт. Баяраа мэдүүлнэб. Мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, дуулгаһуу, Мухар-Шэбэрэй Хүсөөтын номой сангай даагша, багшын ажалай ветеран Сэсэгма Жамсаевна Чимитоватай, тиихэдэ ветерануудай эблэлые толгойлогшо Нина Гамбажаповна Эрдынееватай хөөрэлдөө хэбэбди, баяраа мэдүүлнэбди, үшөөл холбоотой байхабди гээд найданаб, Сэсэгма Жамсаевна. Аха. Аха, ехэ баярлаа, һайн даа, баяртай, баяртай.